Duniyaittú mani engori uggúa báfi sailé añárar husúri ki buli hoiyaré, jiníc hín dassé lof fa zade hétalla. Háñc onnán baáduri no. Manúic híbaye ziddúrot estop diyé yíañttú señsai loizon gán baáduri de. Háñc onnán baáduri no. Manúic híbaye ziddúrot loigiyé híddúrot cúkuriya goríyaré yíañttú señsai bol diyaré muúmikká loizon gán óilde baáduri. Yíanoré hoóde lidari. Hoiyé bála, durilla lidar, uggúa lidar bone ar uggúa lidar bana. Tuñí honnúa more ekká gorí comment box or mazé hoiyába, ar añárar koumor bútore lidar ki boinné de híndilla lidar bicí náki lidar banaiyé de híndilla lidar bicí, yían dassé more ekká gorí hoiyába. Ruáingar bútore ekká de híndilla komzuri asé, ze komzuri gáne niki fura koumoré foijjonto dóngco gorí féler. Ruáingar fura komzuri óilde dassé sobsete mani dóñr taajib félagede komzuri óilde dassé, uggúa lidaroré zudi dóri félai dói tákile ar uggúa lidar dassé kúci ó. Uggúa zudi maincé duk fat dói tákile dassé ar uggúa manúic kúci ó. Toi onorá zudi endilla hoiyaré to zibonor mazé lidar nuçé de, aññí dassé lidari goríyum, zibon bór dassé aññí óicok goríyum de. Aññí dassé zibon bór dassé tuáñráre mani añár andaror mazé rakíyum de, añár hotá loiyaré sola foribó de. Híndilla hónikka hoiyaré nuaiyé to. Lidar uggúa aiccé, manúic íba morit faré, eksiden óit faré, duk fait faré, íba lami zaigói faré. Hámaka ekká decór mazé yó, Bangladecót ók, ze honó decór mazé raza uggúa dassé, fura zibon bór raza íba no táke to. Raza íba honó fura zibon bór táke? Fura zibon bór no táke. Amerika hoó, Kanada hoó, ze honó zagat to. Onorá dassé uggúa dóñr manúic duk fat dói tákile onorá ar hodún kalla kúci ó. Onorá kúcir karone dassé zetará niki muzulum asé, muzulume duk fat dé, onorá zanoné. Onorá zudi lidari laikká no dói tákile, lidar sítottu dassé onorá lidarottú lami zongó, onoráre hodún maincé mane diyó dahá za. 100% ottu dassé 95% maincé dassé onoráre no mane, héçe bútore muiyó asóm. Onorá kiyólla kúci ó, mani uggúa lidar duk far, uggúa lidar zudi eksiden óiye, onorá dassé kúci zahir goró. Kiyólla? Mani muiyó dassé aziya dóri lidar yían dassé forman gorí dehó de niki. Lidar mor zibonor mazé fúinnon de, lidar hódine maincé banade. Lidar hódine dassé maincé banade. Nizorgá nize lidar bone de hín dassé mui honikka no dekóm. Nizorgá nize lidar bonon mani nizor laf ólla dassé lidar bonon híndilla dassé mui báfom. Onorá ki báfo zani. E video wa oboicco share diban, zetará niki muzulum ókkol asó, zetará niki héth ókkol asó, héth ókkol no. Zetará niki muzulum ókkol asó, ítara dassé e video wa hámaka share diba. Añárar fura koumor komzuri ódde yíanire. Uggúa dóñr manúic duk faiyé, saiyó na onorá. Dhac gorí dassé, attack gorí zabo, dhac gorí dassé, manúic íba zudi kissú ói tákile dassé, kekkaça mari añcibó. Mani uán support goró de uá ahém. Aziya dóri mui uggúa lidar, lidar bona uggúa asé, lidar bana uggúa asé. Lidar bona uggúa asé, lidar bana uggúa asé. Lidar bana mani maincé banade. Lidar bonon mani nize tiañ hóssa gorí fare ba, lati hái fare ba, zeén gorí fare eén gorí uggúa lidar bona asé. Híndi tuñí honnúa hoói no faro mui. Onoré ki lidar banaiyé de náki one lidar boinno de? Boinno de héçe bútore ói tákile dassé, nizorgá nize boinno de héçe bútore ói tákile dassé tuñí dóñr dóñr mistake hín no goríyo. Zano tuáñr mistake hín dassé añárar uore dassé mani fuñzagán añárar uore aizagói endilla mistake tuñí no goríyo. Aziya mui dassé honíkkor honó nam dóriyaré attack gorír modde no. Just añára hodún dassé bicí duk faidde ar keéngorí no farir dassé hotá iín dassé bair ói zagói de. Mani duniyaittú mani eéngorí uggúa báfi sailé añárar husúri ki buli hoiyaré, jiníc hín dassé lof fa zade hétalla. Bóut hotá ókkol asé uggúa video mazé dassé fottekkán hotá ki gorá no zawa. Aibó cámne dassé notun notun hádiya ókkol loiyaré, onorár muúntu aiccí notun notun hotá loiyaré, notun notun video ókkol loiyaré.